Athu Corinthian akedo 14 ajo 33 lono kutolakhi phisü wojun shiani. Kughengu Alhou ye ningu pelo kübang pene ke kumoi, ikemu iqinhei shi pene ke. Alhou timiqo kukuhou kümtsü lo hutoi. Totimiqo ye akukuho kuho kelo iqinhei kepoi, kughengu panongu ye akukuho lo pinkeu lakha pani. Judami yaza lo pipakeu hutoi, panongu ye aqo kilo shikepoi, panongu no keu ala ithinshi kütü agha ye, aki lono pututa kimi vilo injukepoi, kughengu totimi lakha, totimi lakhi no akukuho lo atsa kipiu shikeu ye kujekepu lakhi ke. Alhou tsaini süna hilihi phisa akeu lo ina hilihi akimi shipu pinisha akeu ye akedo 14 ajo 33 lo. Kübang akeu ye khalo Alhou lo kütsü ipi tina atsa to shipüzü pinishani. Kübang akeu ye khalo Alhou lo kütsü ipi pinishani, tipau pesü pinishani. Hile Alhou tsa lo jukelo, Alhou tsa ye, Alhou tsa na pikeu ye. God is not the author of confusion. Alhou ye kübang chekeu lhou kumoi ipi hilihi tishi ithulu ani. Ningu no Corinthian yasü chona ba kü, Corinthian lo küpülümiqo no hili kübang keu kutomo ipeghive, iputi akoto no totimiqo no hipaqo ipeghi keu vecho Paul no hilihi saki eno shikthekeu shighi pipe pa keu ithulu ani. Hipau kupuju lo jukelo hilihi aghungu tsa kipimi ipeghive keu, prophecy shi keu tsa kipimi ipeghi keu lo kübang keu ipeghi keu tipau ghenguno Paul no ekhu ala no tishi shi agha ye timi kini akuchiu no küthü dolo no shilo. Eno tiye akukuho lo pe ipeghi kelo ishi pi pipe pa keu ithulu ani. Tile jukelo, tishikepu shi aghi nani tiye, panongu dolo no, tishe no, pikile lumasa, eno tiye, pekikideu vejei, pekikideu tilehi panongu dolo no, eno lakhi no lakhi, lakhi pikikideu, lakhi tishi vemasa ke, ishi pi pipe pa keu no kono ithulu ani. Ikeni ye, hi text hepo sü ilo keu gholaye kumo veni kemu, kübang akeu ye qhepalo Alhou lo kütsü eve akeu ye, Alhou no keu ye pa ye kile kübang chekeu lhou kumo ive akegha uno ningu tipau kula jun shiani. Confusion, kübang keu ye tiye kulu sari kea, origin ye kulu kea, hukuthu ye kulu kea. Ipena pa ningu no ithulu akeu ye, kübang keu sari keu ye Saitan. Saitan vecho no sari keu ithulu ani, botuba ye to kulo jana ba ye, Alhou no, Adam eno Eve mla pesü Eden ghotlo khütsü, o kuchona khathi kümtsü chulnani, ikemu, kiki, akive aksa ikive chengkeno tipau khathi chukelo shi pepani, ikemu, Saitan no, lehi ighipüzü, küma confusion tsüve keu ye, Alhou tsa khape tuchighi vepüzü küma pelo tipau lo Alhou tsa ye confusion shipe khive tsüpüzü tüghami no pikeu pa pevekeu vecho no confusion kübang keu sari vekeu ningu kono ithulu ani. Corinthian akini akedo 4 ajo 4 lono mtsümi shi vekeu ye ayeghi pa lhou tüghami huno timiqo kükümsü kirichepe khive chele eno Alhou tsa kivilo aküvü akeu tipau ithi phe mone ke ipi pipe pani, tighenguno kübang chekeu ye tüghami no huthu pe panke. Tighenguno ningu ye Alhou tsa vecho no lo tsülo ghi mtsümi she shipüzü lü tükhülo aqo kükhülo mtsümi she khülmasa keu aqo to shiani. Kübang keu ye alaghi hipaqo vecho no ighive ani. Lakhi, nthamu ithi akeu shikelono kübang keu saghive cheni. Nthamu ithi keu shikelono kübang keu saghive cheni. Ike akotono hi tula keu ye Bible sümono pula puluve keu vechono kübang keu saghive cheni. Hile alo tsala ninguno ishi tula inke. Ike ninguno ishi tula keu ye, ishi niqo niho lo kübang keu ighive keu ye. Aghuno Bible shipüzü puluve keu vecho no kübang keu sarve ani. Alhou tsa ye ntsümishei küthüve khimi patsai. Eno Alhou küpüghü ithinchea ye kuchoyes lo Bible lo ilo masai. Ikemu tiqhele ipau lo kuchoyes Bible qhivepüzü aghungu no piani keu lo tina Bible lakhi papi shive keu lono ningu ye akwaho küxü lo aküpüghü küxü lo kübang keu kutomo sarve ani. Tighenguno atughu John 4 lo Alhou qeu John no pikeu ye aghungu ani pikeu kümtsü pulukelo, kughengu Ampeu Jisü kimthiu ghungu tomo ipi va ke ishi pepa ngini. Küpülümi qo lotsü lo shipüzü Alhou ghungu, Alhou tsa vecho no pulul masa nani. Eno Alhou küpüghü ithinchea ye, Alhou vehu ithinchea ye, Alhou no püghü paki ithinchea ye, Alhou no püghü chobe kütsükü ithinchea ye, kuchoyes Alhou tsa Bible lo pu Bible phi masa ke. Tishi anguno ntsümishi Alhou küpüghü ithinani. Kübang vekeu ye asamo no Bible shighi khuve keu vechono kübang keu ighive ani. Ike atsü küpüghü ye atsü no shinani, aküpüghü küpüghü ye atsü no püghünani, eno kithimi ekilemu küxümi küpüghü püghü chemoi, eno püghü lu chemoi, tighenguno asamo ye te kithimi küpüghü lakhi papi ke. Tighenguno kithimi ekilemu küxümi küpüghü püghü lu monani, ikemu küxümi küpüghü ye atsü no püghünani, eno tiye süchou no püghünani. Tighenguno kübang keu ighive keu ye, ni samo kughape atsü küpüghü shikeghenguno kübang keu kutomo sarve ani. Tighenguno aküpüghü küxü ye atsü no püghünani. Kübang vekeu ye akighinki kughape sü kuchoyes papi shiuve keu ghenguno kübang ve ani. Ikemu Alhou tsa no pikeu ye ophimpe ye angu kimthe chineki shipei. Pashe lono macha yo do mkülaka je church lono ithulu keu ye. Ikiye akighinki, ichine kiye akighinki ipi kunani shipe. Tighenguno Alhou tsa eno akha akighini ye Alhou chineki phupüzü, akukha akighini eno Alhou tsa phil masai. Ikemu ishi kübang vekeu sagha keu ye akighinki lono kübang keu kutomo ipeghi ani. Akighinki lono kübang keu kutomo ipeghi ani. Tighenguno ningu ye lotsü lo shipüzü kuchoyes Alhou tsa, Alhou küpüghü ithinchea ye kuchoyes vechono ningu ye Alhou tsa ithi masa nani, Alhou tsa püghü masa nani. Ninguno kübang vekeu ithulu vekeu ye akhamzü kümvü keu no, niu Bible shiuve keu lono, niu kuchoyes shiuve keu lono, niu ye kübang keu sarve ani. Kemu Alhou tsa lo jukelo, vo no nono akhamzü do lungikeno, no ye azülu dekitai, aphimgha akhivi shi püve püzü, timpelo no ye akhamzü do lungikeno oipi, tighi ithi pekelo shi pepa keu, tipepa ani. Iye, akha jokucho shipüzü, akhamzü shana uluvilo inkhiu keu tepa tsa küta pala thakitai. Ikemu akhamzü shipüzü, akha akimi shi chekeu ye, pau, ntsümi shi akimi shi keu ghenguno shima sakena tipau ani. Eno akhamzü lo akelono, Alhou zülo bide lauve keu kutomo ani, eno tipau lono kübang vekeu kutomo ipeghive ani. Tighenguno Alhou tsa lo jukelo, Alhou tsa lo ghi akhamzü kishi kükhu masa, müzü masa keno tighi ani. Tighenguno kughengu ninguno Bible lo iloveni keno, küleino Alhou küpüghü kuchou pu ithulu nani. Kübang ve akeu ye. Lütü küxü, pütüta küxü chejü no, pütüta küxü kimiye kepu shi akeu khive pu. Timi kümtsü no, süm kimiye ipi keu tipau lo kümsü kutomo jauve keu vecho, kübang keu kutomo sarve. Alhou tsa lono pi keu ye, oi keu küxü ghenguno polo shi pepani. Ninguno shimasa keu ye, pütüta küxü alu kizülo keu khen angena, tipau huna koto shipüzü pütüta küxü kümsü toju kepu shani. Ikemu tiye khiripüzü, kümtsü no, sümsha ye kimiye ipi keu kümsü kutoju ve akeu vechono, apaho, ena akpul kholo kübang keu tomo sarveni, ninguno hipa kotla. Kübang keu hipa ko vechoni ve chene akiniu. Niye mtha ipi shimo keu lono kübang keu tomo sarveni. Timi komu niye mtha ke ipi keu shi shimo keu ye tiye, timiu tendency ke, timi na tishi kümsü che keu ke. Ikemu tipau vechono kübang keu sarveni. Tighenguno itha ye ithi ipi, mtha ye mtha ishi kepu. Adaulu ke hipau lo, ningu COVID tighenguno kübang keu kutomo ani. Eno ishi shikelo, doctrine ko dolo ghi kübang keu kutomo ani. Doctrine ko ghi hamne hipau shilo pa, hamne pa shikelo pi, hamne tipau chulo pa, hamne hipau chukelo pi, ipi keu jeli no kutomo, doctrine no doctrine dolo ghi atsa kütsala keu kütlam keu kutomo ani. Ike teku kepara pa, pütüta professional, pütüta namlai tha kilo no ghi ni ghi. E niye mtha ke ipi keu ye kono kushokse. Ipu mthamu, ithi ipi keu shive kelo no, kübang keu kutomo sarve keu ni kono ithulu ani. Ninguno, ye shik birim kola ghi kula ke, kiche kipi ye, ve thalu kepu shi akelo ni kimi misha akeu ye, kümsü kele te aye kha küsü, aye khana, jobcho shi ghi aküsü, abala shi akeu ye kümsü kela chin küsü, momu ajile ve akeu, hipa ko jai. Ikelo doctrine han vila, ahan ne pe bana pa ye, hipa ye chukelo, hipa ko shokelo, hipa ni ta doctrine han ne pe, hipa ko chulna, hipa ko shokna, hipa ko shi ipke to keu no kutomo. Aveni, tiaono kübang keu tipau kümtsü sarve keu ni kono ithulu ani. Tiaono, ithi keu no ithi, mtha keu no mtha, ipi keu no kübang keu sarve nani. Bikhi kua kemu, Alhou tsa küktsüm kono, vechono ghi kübang keu sarve ani. Keu kushe kebana pa, Alhou tsa lo kaha keu lotsü ya pesü, nina Alhou tsa piu ve keu, nina Alhou küpüghü, Alhou tsa lo kaha keu pesü, nina akoto shiu ve keu, tipaqo ve chono, niye Alhou tsa kipimi kono kübang keu, kümtomo sarve keu ni kono keu. Ina Alhou tsa pipe pai keke, nie mthai pin shamu keke, ikirithi launo, ine phil piu launo, ya, ina ikhi, ikikümsü gho launo, Alhou tsa piu ve keu momu, aküpü shi ve keu ve cho kübang keu sarve ani, aho le kütü phun le keu ye, o kirithi sho ve keu lo kemu Alhou sho pü ve lo shi pipe pai keu ni kono. Alhou tsa kipimi kono achivi kumo shaghi keu ithulu keu ye, hi achivi kumo ke ishi vi pimla ve keu ve chono kübang keu sarve. Ithi thaina, ithi pükaina, kho kelo no mtha pu Alhou tsa piküghi shi, kho kelo no mtha pu Alhou tsa le kha keu pania mthamu, kucho ve keu ve cho, apo khülo, kübang keu ena kül khülo kübang keu kutomo sarve. Ena tipaqo huno, achine yeghi akithe ikhi phe keu kutomo sarve ani. Alhou tsa lo kaha keu, papeu ve keu ve chono achine lo gha, akithe ikhi phe keu kutomo sarve ani. Ishi dolo ningu itaghi Naga miya lo akhana chula ani. NBCC kono ayekulu akithe lakhi, China lono ipegha keu tipau tsa, kütüghü keu tsa pepa ani. Ipu tiye, ni living witness nyampeu hipau no, kichilo, chine ipegha keu timi tipaqo sasü, ina kümtsa ju pepa ani, ena tiye kucho tsa. Ena, ina panongu lo, nongu Bible itsüpu lo ipi ke panongu no Bible itsüpu ke Bible küthiu lai. Ena teu kuchotsa. Ena ti, amko hipau lo, Sümighi kutomo tile cheni, Naga kutomo tile cheni. Ena thogu ye ayekulu hipau ipeghi kemu chance rangine. Ike achine tipaqo no kuba nina mo, China lono jisiye punu, akini punu kithewa po, punu va po, China lono koti mlaki shipu punu va shitirai. Cho, nyampeu no ina kümtsa juva ke. Ipu, panu ne pa ke, Paul yes thakhiye, ba, kucho yes Alhou tsa kumoi bani. Cho, adaulo keu hipau lo, simi, amqo, simqo ghi tilehi, iloghi akeqo, nye ithanie. Alhou tsa lo kaha keu, lotsü ye pethau ve keu lono, papeu ve keu lono, püla keu lono, shu ve keu lono, kübang keu sarve ange. Tauna Alhou tsa kipimqo ye, Alhou tsa ye lo kaha ki pikemu kumoi. Alhou tsa la akeu kagha pesü ntsümishe pimasai. Kübau keu saghi ve aki ye, nyem thake i pini shimo keu ve chono, hipaqo saghi ve. Tauna nyimu ye, lo tsülo ve shima sanani. Kübau keu saghi ve keu lagi, aküthu hipaqo nei vani. Puta tala keu khiveno, kütami lakhi tsa piu ve keu ghenguno, kübau keu saghi ve. Puta lakhi khivemtsü, ine pikemu shi akeu lakhi khivemtsü, kütami lakhi tsa piu ve keu lono, kübau keu saghi ve. Adong lo ke ba lo kushe kübau ngane de, COVID küsü ene vaccination hipa ono kushe kübau ngane de. Hipa tsaya doctor ko pelo pya pelo. Hina panel cheke. Ikemu doctor kumo kono dawai tsa hipa piu ve ne. Ina dawai tsa, ina shi kivi tsa, pincha ye, nya doctor phi masa ke. Ikemu doctor phimo keu kono, doctor phive keu ko lakhi lo, iqapüsü, atsa hipaqo, akhoto shi piu ve ne. Angu lo kümlamlo doctor ko tsa piu ve ne. Alhou timiqo, Alhou ye iqhe COVID sala pisümo keu. Alhou ye antivirus sala pimo ke. Alhou ye touch down kumo ke. Alhou ye wu tashi ju tashi jegi kumo ke. Alhou kupri tincha ye Bible lo. Batu ba ke dola kilo ne PXM ko ki yukta lo. Atsep ka ye kithe Jerusalem kithe vina ke tsa pek tibe khiba ke. Alhou ye touch down Alhou kumoi. Teuna putu tala ke kilo bse, kitami la ke tsa piu ve gel no ke ba mange. Doctor no pana doctor tsa pya pelo. Chik bibi tsa dawai tsa ya doctor ko pelo pya pelo. Tisha ye ke ba mo nani. Alhou tsa kibi ko pelo na Alhou tsa pya pelo. Kemo Alhou na Alhou tsa, no ke küktsüm shu ve sha ga ye theology philo, Alhou tsa philo. Ikemu ila ka ye kuta wo bse, ina Alhou tsa phi bse Alhou tsa. Da kemi la kulo ka ve ne piu ve kulo no, akpal kukula ko kula kubam ke sa ga ye. Minister MLA pelo no pa no mije kula tsa pya pelo. Ningu ye pana lakhi lo nga moi. Kemo ningu no, khan po ningu no aplo, al chemsha ni po, al lo wabzo. Prime Minister tsa dungmi na piu ba ne, Chief Minister tsa ina dungmi piu ba ne. Te lakha kumo ke. Te ono mije kula tsa ye Minister, MLA pan ni pya pelo. Kijen kushime office lo nga ke ko bolo, ono office gili, ake kiti kivilo no mla pelo, pya pelo. Te lakha kumo ke. Ikemu, ningu ye lakhi no lakhi, lakhi lo, mo ve kilo no, kubang kya ko lo sa ve ni. Kükami kivimi apply ye kemi pelo pana paina küka kivi tsa pya pelo, mirin sasü kha keu tsa pya pelo. Tina pana lakhi ke. Angu tsa no, covid küsa kümza kubang pe vai. Alo timqo. Aghungu tsa tinsha kuchou asüle lolo. Kemo kejena aghungu Alhou ye zügha lhou kumoi, Alhou ye kichileu lhou kumo ke. Pa kipulu ye. Thoka kemtsa kithi ke. Tiye una to Corinthian na ke to chirita je lhobdil, bidil, lhobdil ona pikiu no. Everything decently and in orderly. Thoka kemtsa kithi ki eno jukivi. Alhou tsa tigine. Tiao no nyunga mtsümishe shipsü khima sanani. Tishao no. Gimanga kyo ya khai paulo. Alhou lok tsive chou no. Nyem mtsümishe kyo khukhnani. Isha ye Bible le kyo pipe pangya. Ite ile pisi ye kito ato Corinthian na kito trip dia je she kilo kupede. Alhou ye gimang che kyo lhou kumoi. God is not the author of confusion. Teono Jacob ajo do lakhe ajo punglo kupika. Alo kütsü kahakeu ye, alo kütsü kahakeu ye Alhou vilo khulo. Eba ye Alhou no alo kütsü tsünane ishi tibi ninguqo no ithulu ani. Ninguno kimighili keu kichekipie ithulu akeu ye Solomon küxü lo ithulu ani. Atughu kükami akedo kütsü ajo toku lo kupcha. Alhou no Solomon pesü pa pu David shelo kapiani aye, kükelo Alhou vilo Solomon no kukeu ye ishi pepani. Ino avi upo shi akeu alo kütsü ithulu, tishi anguno ou timiqo shou achipiu eno akivi aküsa kimchi lono aye pelu penike ghenguno. Tishi mokelo ye ou timi ijije shou kishi püzü aye pelu nkha. Solomon Alhou vilo alo kütsü khuke. Tighenguno Solomon lo kütsü kugha ighi pepani. Ninguno ajo, akedo küta ajo, nku tache loghi ishi ithulu ani. Kughengu Alhou lo kütsü palolo akehu, Solomon no akikheu lono asükümsa pa tsülu, kughengu Alhou no, Alhou lo kütsü palolo akehu, akehu vecheono, ighono shiküsa, küpüna, küküpüna achipi lono khatha tsüke. Cho, Solomon Alhou lo kütsü kugha pe aküküpüna küpangu akeu lo achipi lono khatha tsüke pi ninguqo no ithulu ani. Akedo, atughu kükami akedo bita ajo nku toku lo ishi ithulu ani. Alhou no alo kütsü eno ithi pililu kepu kighithi, mighi khakümla pushi, eno akükümsü kutho küzü azüghi nkulo asaye jeli jehi pesü Solomon tsoi. Alhou no alo kütsü Solomon no kukeu, Alhou no alo kütsü Solomon tsüke. Ike Solomon no alo kütsü tsüghü khe shipüzü kübang keu ngamgha keu chopu tsüghü khe khatha keu ninguqo no. Tighenguno Jacob lakhi phungu lo alo kütsü kahakeu ye Alhou vilo khulo ishi pepani. Tighenguno kukulu chelo shiaghi namu, Alhou lo kütsü pighi püzü, mlagha ye, piagha ye, khagha ye, kübang kepu khupu kahai. Ikemu Alhou lo kütsü pighimo keta khula ye. Kübang keu ki, tiye kughengu tugha Saitan no tishi kübang peni aye, tina pa kimi shike. Tighenguno aye kha kübang akeu ye kha lo Alhou lo kütsü ipi akeu ye, Alhou lo kütsü khulo, Alhou lo kütsü pighilo, tishi no kha ye. Apaho küxü lo, aküpülo küxü lo, keu keu lo namu, niu ye, tsüghü khe, lo tsüghü shipüzü, ulu nani, pulu nani, cheu nani. Tighenguno adau lo kipo. Kübang akeu ye kha lo, eno asüli palo, lüthla kipe lono, Alhou lo kütsü khulupüzü, Alhou lo kütsü vecheono opelo, küpülümi, eno opelo, apo khülo, eno opelo, kiu chelo mlangino. Tipau lo tsükhi, sheno khano mlalo penike, alo tsaipa kapesü, ilani chuvekimi kümtsü, khülo maki shupeni.